Salmini on, mi landike si ɗon e jam. No reenirɗon non ko woni kon feƴƴude entre Hamdallaye e haa Concasseur. No woodi sukaaɓe jonnaaɓe instruction yo yaltu seeka fotooji Général Mamadi Doumbouya e saare nden. Haray meɗen hollita ɓe tun. Ay ɓe watti hoore maɓɓe kulunna. Ɓe anday ko ɓe waɗi kon tan Alpha Condé, ɓe wata wadde ɗum tan Général Mamadi Doumbouya. Ko huunde laaɓunde e clair. Détermination on no fokkiti. Et je dirais que Mag no salmina on, le combat continue. Kala jooɗiiɗo wi'i photo Général Mamadi Doumbouya wonata ka axe ɗon, ko an nangi hoore ma, ko an bu'ini hoore ma, parce que hikka, vous allez comprendre que axe est contrôlé. On andi ɓe yoɓi sukaaɓe yo yaltu seeka photoji Général Mamadi Doumbouya. Ɓe waɗuɓe ɗum, ils seront traqués un à un. Ɓe yaltuɓe kadi seeki photoji Général Mamadi Doumbouya ɗin, wata ɓe yejjitu chaque rond-point, chaque carrefour, no mari ko wiyete kon caméra. On va vous prendre un à un. Ça c'est clair. Déjà on fuɗɗike wadde. C'est-à-dire patrie ji ɗi fuɗɗike wadde parce qu'ils vont vous prendre. Son sikki hakkille mon no boni, ma son sikki ko waɗɗon kon tan Alpha Condé ko ɗum watton fewndo ɗo. Oy sukaaɓe ɓen ka magge. Vous allez comprendre. Photo Général Mamadi Doumbouya wonay ka axe ɗon jang walo tallo. Kala wiɗo ɗum watta on tigi yaha exil. Ça, je te le préviens. Parce que on wawatarde terroriser on commune. Ça, c'est impossible. Wata wonde. J'appelle Bala Samoura de faire un maintien d'ordre plus vite que possible. Surtout la police nationale, parce que yiɓe ari ko ɓuri yawde. Ko andi ngol on, si woɓɓe jooɗike dans les pays étrangers, ɓe jonni on instruction, yo yaw seekon photoji Doumbouya. Ɓandu mon ndu wulay. Ay no mi ndaari mi tawi ko on kulunna. E ɗon andi non groupe kulunna ko watte kon ka. Ils vont vous prendre et vous allez regretter à jamais. Ay onon ɓe nangaɓe ɗo, on regrettay. Parce que ko waɗɗon kon ɗo, ça va vous coûter de la quinine. De la quinine. Déjà on yi'i ɓe jooɗike ka internet ga ɓe yeyi sont déchiré les photos de Doumbouya. Onon non nangaɓe ɗum ɓen, ko ɗon woni yurmude parce que e tabalde ko ɓurata an uumugol wo ko kudeede. Ça je vous préviens ça. Ko ɗon non andari ɓe sikkude ko sama kala ko ɗum suttuɗon. Awa ɓe wi'i ko saare heewi wo haray huɗaɗo no ton. Kala ka saare heewi haray huɗaɓe no nder ton. Haray kulunnaɓe ɓen ka axe yalti wi'i seekay fotoji Doumbouya ɗin, kono jooɗe heɗoɗon ko feƴƴi kon. Wata ndaaru dey ñaari ka ñentagol, ndaaru ndu ka poɓɓugol ko e ndoombi. Haray ko ɗum mi faalan anndintinde, wone tranquille, ɓe sikki ɓe résistay. Awa, ils ont compris. Ils ont compris que ça ne passe pas. Marsata, gasata. Même famille, ay non onon famali. Na on démocrate. En anda yo axe ɗo. Ko menen ko wafi mo. Fuɗɗike non andade. Awa, ça commence bien. Restez connectés à partir de 22h00 pour des détails. Kala wiɗo respectata Général Mamadi Doumbouya ɓe huɓɓa yiite ɓaawo rumando. Ah, ke kuje ɗen ka saare fof ko ma ɓaawo fatine. Ko ɗum waɗi si min ni on ko saare heewi wara e huɗaaɓe no nder ton. Donc, repéraɓe ɗum ɗo ɓe fof ils vont lire l'heure. Si ɓen ɗon yalti arti tindinanay on ko ɓe wi'oy nder ton kon. Sabuna ɗon hutiti ko majjini kon Foniké Menguè, Billo Bah e Habibou Marouane. Kono mi sikkuno ari buye mon faami kono ay hani no woodi opposant ɓe wonɓe on yoɓude mbuuɗi yo yaltu he, n'est-ce pas, seekon photoji ladɗo kono photo waɗi on. Vous allez comprendre. Vous allez lire l'heure là-dessus. Voilà. Donc aray ko ɗum mi faala on anndinde, jokke haaju mon. Ko min wi'i photo Doumbouya wonay ka axe ɗon, goɗɗo ala feere. Kala wiɗo wonata jooɗo habboɗa ko wonata kon. Aray ko ɗum faala on anndinde. Merci.